J'espère que j'ai pas trompé de fusée. Madame l'hôtesse, là, où c'est que mon minéro il est classé, s'il te plaît, hein ? Pardon, VPT ? Non, bah, si ou vé, i fo fé vit parske banna sa i fèrm la port, la. Moin, sa va, moin. J'asiste la mèm, non ? Konm, bin, sé li mèm, sa. Pa éjèktab, sa, hein ? Ah ouais, moi, c'est la première fois que je voyage, pour ça, je connais pas bien toutes ces choses-là. Ah, comme si que tout à l'heure, tu pourras m'expliquer comment on boutonne le ceinture ? Et, ah, où est-ce que le parachute est caché, ça ? Non, c'est pas que j'ai peur, mais disons, c'est quand même mieux si je sais où c'est, hein, par sécurité. Si tout à l'heure aussi tu trouves un livre pour moi. Non, pas Paris Match, l'Express, François. Non, Akim, Zembla, France Grand Matin, n'importe quel. Ben, j'emmène un livre pour lire, seulement je lis un peu vite, moi. Ça, j'aime bien ces histoires-là, moi. Là, justement, je suis en train de regarder, je suis pas gagné finir. Comment que boug-là il mort, couillon, je sais pas, à la fin. Ah, soudain, un Indien le flécha. Il trapa son fusil, mais un peu tard. Il chapa de cheval, tomba sur le cul, mourut sur le coup. Putain, l'accident grave. Ah, comme c'est qu'il y a des insectes ici dedans. Madame, ben, il faut tirer le bouquet de fleurs derrière ça. Sinon, elle butine, elle. Ah, ou pikra pi pèrsone, bien sûr. Ah ouais, non, mais il faut faire très attention à ces petites choses-là. Parce que si jamais un guêpe qui te pique, là, ben, tu sais, hein, il faut faire gaffe, ta gueule sera maf, hein. Oh, mais il peut pas fermer la porte, le cabinet, lui, cette-là ? Où est-ce qu'il se calcule, là ? Mé, alor, li lé asiz si le kabiné, sa pa té dan le kouloir ankor. Doi èt in gran golèt, in. Pa posib. Non, dan la, le fénomèn, sé sèt tèr-la. É, ousa va, vou ? Ah non, mé si i voyaj pa ninport koman, mésyé, i fo voir le biyé. Isi, lé klasé par katégori. Si, konm ma bien konpri, la, dovan, laba, sé si li vé manzé, é si li vé pété, é laba, si li vé kaka, kakabiné. Moin, mi koné pa, mé moin la konm inprésion ke sé sa mèm. Madam, é i vann de boutèy whisky dan lavion la ? Bin wé, parske fo ke mi ramèn in kès pou mon frèr. Wé. In, lé konm ke pou le manzé la. Sé pa la pèn de mèt le kouvèr pou moin, in. Non, je vais pas en servir à votre manger parce que j'emmène les miennes, hein. Bin, konm ou m'avé prévenu ke pétèt ke sré in pé mol si zot i vol. Moin, mi préfèr amenn lé miennes, moin. É an plis, moin, mi gingn pa manz san piman. Sa gout in ti kou, vréman, moin la pa oublié la kuiyèr non pli. Pétèt ke, mi koné pa kosa la fé pou moin, sé in sirpriz. Mi lé bien kontan, an tou ka. Promié foi mi voyaj, mé mi lé mèm pa pèr astèr. Ah, wé, wé, wé. Alé, mi sava laba. Mi trouv lé bon, moin, in. Trè, trè bon. Ou pouré pa bien kont réspirasion in instan, le tan mi anval dé boushé. Sa fé vréman lontan, li. Mi bézoin in kou d'yèr, i shof dan le trou d'né, arar si mi trouv pa li la. Fé tout, vréman. Gingn pa débransh ali. Mèm sa voyaj èk sa, moin. Wé, poukoué ? Fout sa an sout, in ? Putain, mé posib, mon vié. Mi gingn pa manzé, moin, dan in mizik parèy la, in. Ah, madam, lavion la pankor dékolé, sèt-la lé déza dan lé bra de Morflé. Bin, mi fé in ti koukoun la, parske mi lé in ti pé énèrvé la, astèr. Port de koué, in, shanz de mizik. Ékout in ti pé mizik, astèr. Ke mi trouv ousa ke mon koukoun i lé.